Chin Connection le thil ngaitu dudawpmi mipi nan zaten cibai. Tuini July ni 2, 2025, Tlawngkai ni thum zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan awmi pawl tla cu CDF Hualngo le CNDF an kap aw. Kum li sungah CDF-KKG ralkap minung 73 an thi. Kali ah ralhrang in mino an kai sinsin. PDF in ralhrang ei in tamzet an laksak nga. Kah cawlnak tuah dingin Israel an lungkim ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. CDF Hualngo le CNDF an kap aw. Chin ramkulh Falam peng sungah hram bunin tualsung mipi zate lungkimnak um loin dik lo lam i ralthuam kai, CDF Hualngo ralthuam kai pawl cun mawhnak nei lo tualsung mipi an thih theih ding ruangah hmunram neitu CNDF pawl cun a ṭha zawngin buainak cingfel dingin an lem. Asinain CDF Hualngo ralthuam kai pawl cun tualsung mipi an ṭihter lawng si loin Hualngo tlang tuanah khuapi an din tum. Online si mipi an hring hrap i ziangtik lai caan khalah davawknak kam man ringring tiin CNDF pawl cu nitin rori in an zuam hnawh. Cutin leiram le hmunram thu ah nasa takin buainak a sosang vingvo i CDF Hualngo pawl in a ṭha zawng i cingfelnak tuah an duh lo ruangah ni 2 July, 2025 zanlam nai pakhat hrawngin kap hnih karlak ah davawknak a suak. Tuvekin davawknak a suahnak i a san tla cu Ticirh ti kawhmi khua ah CNDF ralkap hrekkhat dam lo pawl an colh lai ah CDF Hualngo ralthuam kai pawl cun CNDF ralkap pawl cu kap dingin an kulh thluh i zanlam nai panga hlan ah Ticirh khua ihsin an suah lo a si len kan lo kap ding tiin CDF Hualngo ralthuam kai pawl cun an ṭihter. CNDF pawl khal dam lo tin a nana zamrang zati an tlansuah thei lo ruangah Ticirh khua an cam lawng. Ticirh khua hi Falam peng sung i um CNDF pawl kilbennak hmunram a si. Cutin CNDF ralkap dam lotu pawl ratcang cawi ding i ratu pawl cu July ni 2 sun ah CDF Hualngo ralthuam kai pawl in zianghman a san um loin an rak kap ci. Kap hnih karlak davawknak ah mithi le hriamhma ngahtu an um le um lo cu kan thei fiang hrih lo tiin hmunram um tualsung mi pakhat cun JCCP media ah a sim. Kum li sungah CDF-KKG ralkap minung 73 an thi. Thuneihnak latu ralhrang council cimit ding i dothlengnak pawlkom a dintu Chinland Defence Force, Kale Kabo Kankaw, CDF-KKG cu pawlkom an rak din ihsin thawk kum li kim cam tiangah ralkap minung 73 pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe. Cuih tlunah kutke sungraltu le hriamhma ngahtu minung 150 tlun an um thu CDF-KKG cun June ni 1 zanlam i an thusuahmi sungah an tarlang. CDF-KKG pawl i an thusuahmi sungah cun kan i CDF-KKG cun ralhrang thuneihnak hmuahhmuah cimit thluh dingin a dikmi federal democracy rampi kan dinsuah theinak dingah le Chin phun hnamtelin tlangparmi zaten mahten ukawk theinak kan ngah theinak ding ruahsannak thawn pawlkom kan dinmi a si i 2025 kum July ni 1 sun hi pawlkom kan din kum li kim cam cia a si. Pawlkom kan rak din ihsin kum li sungah ralhrang thuneihnak hmuahhmuah hlon hlo thluh dingah nasa zetin cangvainak tuahtu kan si i kan cangvainak hmunram a simi Kali Kabo Kankaw hmunram lawng si loin hmun dang khalah ralhrang davawknak kan fehpi i ralhrang davawknak kan fehpimi hi ṭum 400 tlun a si zo. Cuih tlunah CDF-KKG i major operation khal 2024 kum ihsin timtuahnak kan rak nei i 2025 kum thlalai lam ihsin hnaṭuanpi mipi ralkap pawl thawn kan rak thawk thei i Kali le Kankaw karlak i ralhrang kem panga khal felfai zetin kan rak la thei. Kum li sung ralhrang davawknak kan fehpimi ah kan pawlkom sungin minung 73 pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe i kutke sungraltu le hriamhma dangdang ngahtu minung 150 tlun an um. Ralhrang thuneihnak hlon hlo thluh in cimit thluh dingah le federal democracy rampi kan dinsuah theinak ding hrang i pawlkom dintu kan si vekin rampi hrang i nunnak petu kan ralkap pawl khal upatnak sang bik kan pe a si. CDF-KKG cangvainak hmunram a simi Kali Kabo Kankaw a zalen lawngah Myanmar ralhrang council kut hnuai ihsin zalennak ngah ding kan si i tualsung mipi pawl i hngak hnap zetmi le an ruahsanmi federal democracy kan ngah hlan tiang ralhrang davawknak kan fehpi vivo ding a si tiin CDF-KKG cun kum li kim cam i an thusuahmi sungah an ngan khum. Hi thu ah CDF-KKG i thusimnak nei theitu pakhat cun hitin a sim. CDF-KKG pawlkom kan rak din hi 2021 kum July ni 1 a si tiin official zetin kan rak tarlang zo. Ziang ruangah ti len pawlkom kan din thu official zeti thu kan suah ni a si. CDF-KKG cang suak thei dingin hnaṭuan kan rak thawh hi 2021 April, May thla lam ihsin kan rak thok zo i, Luku, Tazik pawl kha kan rak tuah zo. Kum 4 sung ralhrang doawknak kan fehpimi ah hmun tinkim ah thleng ih hnaṭuanpi pawl thawn kutkai aw in ralhrang doawknak kan fehpi. Ralhrang doawknak pi cang le tenau thawn von kom tikah kum 4 sung ralhrang doawknak ṭum 400 tlun kan fehpi thei. Kum 4 sung ralhrang doawknak kan fehpimi ah kannih CDF-KKG ihsin ralkap minung 73 pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe ih, kutke sungraltu le a dangdang hriamhma ngahtu minung 150 tlun an um. Kannih CDF-KKG pawl hrambunnak le cangvainak hmunram a simi Kalay, Kabaw, Gangaw hmunram ahcun nasa zetin hmaisawnnak kan nei ih, ralhrang council kan dawitlanak hmunram khal a tam thlang. Hngetkho zet ih umhmun kan khuarnak hmunram hi tlangpar phunhnam tinkim pawl ih umnak khua le ram khal a si. CDF-KKG cun hi hmunram sung lawngah si loin a kiangkap hmunram ih um dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl thawn siseh, Chin ramkulh sungih CDF le CNA pawl thawn khal hmunkhat te ah hna kan ṭuan tlang. Asinain CDF-KKG ih Major Operation timi cu a liamcia 2024 kum thlalai tiang kan rak fehpi thei hrih lo. Cuih hnu a hlan ihsin timtuahnak thawn 2024 kum thlalai hnu ihsin Major Operation fehpi thei ding kan si hnuah 2025 kum ah hnaṭuanpi mipi ralkap pawl thawn operation kan fehpi theimi a si. Major Operation sungah ralhrang council kuthnuai ralthuam kai, Pyusawhti, Pyithusit le ralhrang council pawl ih umhmun khuarnak camp panga khal ralhrang council kut sungin felfai zetin kan la thei. Cumi cu tuihsun ni tiang CDF-KKG kan paltangmi pawl a si tiin CDF-KKG thusimnak nei theitu pakhat cun Chinland Channel ah a sim. Kalay ah ralhrang in mino an kai sinsin. Sagaing ramṭhen Kalay khuapi sungah June thla ihsin thawk ralhrang council pawl cun ralhrang hna ṭuanter dingah tualsung mino pawl kai dingah nasa zetin cangvainak an nei tiin thuthang a darh zet ih, a liamcia June ni 30 khalah Sanmyo veng biar dawr ih tualsung mino minung panga pawl khal tualsung mipi menmen hnipuan hruktu innsang hmanmi mawṭaw thawn ralhrang council pawl in an kai ih hmun dangah an hruai hlo tiin Kalay khuapi sungih tualsung mi pakhat mit ih hmutu cun Chin World Media ah a sim. Hmunram um mit ih hmutu pakhat cun ralhrang council pawl hin nitin rori in tualsung mino an kai. Tunaite rori khalah Sanmyo veng biar dawr ih tualsung mino pawl cu zanlam hrawngah ralhrang council pawl in an kai ih four wheel mawṭaw thawn tualsung mino minung panga pawl cu an phur. Cuih tlunah chinlung lektu pawl khal an kai ih chinlung leh lai angki phoihtu pawl khal an angki hman hrukter ta loin an hruai hlo ci. Cutin ralhrang council pawl cun pengkom zung ah an hruai ih an harhdamnak a ṭha maw ṭha lo timi sizung ih an zohhliahter hnuah ralhrang training tuahnak hmun ah an hruai ih hrekkhat pawl cu vanzam thawn hmun dangah an phur tiin hmunram um mit ih hmutu mi pakhat cun a sim. Hi thu ah ralhrang council pawl ih cangvaidan hliakhlaitu pawl cun a liamcia June thla thawk ihsin Kalay khuapi sungih tualsung mino pawl umnak cu ralhrang council pawl in an hawl ih mino tampi an kai zo. Ralhrang council pawl hin zarhkhat ah tualsung mino minung 30 ihsin 40 karlak an kai. Ralhrang council pawl cu hrokhrawl zetin a caancaan ah tualsung mipi menmen vekin hnipuan an hruk ih a caancaan ah ralkap angki an hruk ṭheu. Tualsung mino an kai ngah vetein mawṭaw sungah ralhrang minung pahnih thum pawl cun meithal thawn an kil ih hmun dangah an hruai. A hlan deuh ahcun anmah ralhrang council pawl an cangvai nain tu ahcun an kuthnuai ralthuam kai, palik, Pyusawhti le Pyithusit pawl hnenah ṭuanvo an pe. A hlan ahcun Pyithusit training kai dingah ralhrang council pawl cun a pehpar awmi veng uk hruaitu pawl in cakuat in theihternak an rak tuah ih tualsung mino pawl an rak kai nain tu neh hnu lam ahcun cakuat in theihternak an tuahmi pawl cu hmun dang ih tlansuaktu an tam tuk ruangah ralkap thar an lakdan khal an thleng ih tualsung mino an kaimi pawl cu training tuahnak ah an hruai ṭi. Thuneihnak latu ralhrang council pawl cun Pyithusit training a ṭum khatnak cu 2024 kum May thla ihsin an rak thawk ih tu ahcun ralhrang training a ṭum 14nak tiang an thleng zo ih tu ahcun ralhrang training a ṭum 15nak hrangah tualsung mino kai ding ih an hawl lai caan fang a si tiin Kalay khuapi sung ralhrang council pawl ih cangvaidan hliakhlaitu pawl cun an sim. PDF in ralhrang ei in tamzet an laksak ngah. Magway ramṭhen Pakokku District, Pakokku le Yesagyo lamzin ih umhmun khuartu ralhrang council pawl hrang ei in phurhsaktu mawṭaw pakhat thawn ei in tamzet an kai ngah thu tualsung mipi kilhimtu ralkap PDF Yesagyo peng Pa Ka Pha ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Yesagyo Pa Ka Pha ih ṭuanvo neitu pakhat ih a simdan vek a si le July ni 2 zinglam ah Pakokku Tatma 101 ihsin suaktu Manlung mawṭaw pakhat cu kannih dothlengnak sualtu PDF pawl in Pakokku le Yesagyo lamzin pehtlaihnak hmun pakhat ih kan kaihmi a si. Mawṭaw sung i thilri an phurhmi pawl kan hliakhlai tikah Yisachu peng i hrambuntu ralhrang kawngsil pawl i Khalaya 256 battalion i phurh dingmi fangfai dip 35, siti pung 14, petrol pung 7, cite dip 1 le chuhmuk dip 1 pawl kan hmu i kan laksak thluh. July 2 zinglam nai 9 hrawngah Yisachu le Pakukku pehtlaihnak lamzin ah kannih khal kan hong kai. Cumi ahcun ralhrang kawngsil pawl hrang ei in phurhsaktu mawṭaw kan hmu. Hliakhlainak kan tuah tikah catlap pawl thawn Khalaya 256 i kuat dingmi ei in tamzet kan hmu. Ralhrang kawngsil pawl hrang ei in phurhsaktu mawṭaw mawngtu hi tualsung mipi menmen an si. Ralhrang kawngsil pawl in ralthuam meithal thawn an ṭhih ṭhaih hnu ah lo thei loin ei in an phurhtermi an si. Asinain thuhla fiangfai thei dingah kan kut sungah kan ret lai i zinzoinak khal kan tuah ding a si. Pakukku le Yisachu pehtlaihnak lamzin ihsin Pakukku khuapi le Yisachu i hrambuntu ralhrang battalion Biusawṭhi khua ah tiin ei in phurhnak i an hmanmi lamzinpi a si tikah ralhrang kawngsil pawl i ei in phurhmi cu Yisachu Pa Kha Pha telin hmunram um dothlengnak sualtu pawl in tu le tu rori kan rak kaihsak ngah. Hi pehtlaihnak lamzin ihsin ralhrang kawngsil pawl hrang ei in an phurhmi ṭum li hnakin mal lo kan kai ngah zo. Tualsung mipi pawl neihmi mawṭaw an hmannak i a san tla cu anmah ralhrang kawngsil pawl an suahvah ngam lonak ruangah a si. Hi pehtlaihnak lamzin pawl cu ralhrang kawngsil pawl i kilbepmi a si nain anmah khal hnangam zetin an vak suak ngam lo. A liamcia June 23 sun khalah Sinchawng Biusawṭhi khua le Yisachu pengkomzung i kuat dingmi bilatmi phur mawṭaw le ei in phur mawṭaw pawl cu Sawdang YSO PDF pawl in Pakukku le Yisachu lamzin ah an rak kaihsak ngah zo tiin Yisachu Pa Kha Pha i ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Kahcolhnak tuah dingin Israel an lungkim. Gaza khuapi i buainak le doawknak cu ni 60 sung kahcolhnak tuah dingin a ṭulmi ziangkim parah Israel pawl cun lungkimnak an nei zo tiin America President Donald Trump cun a sim. President Donald Trump cun ram hnih karlak i kahcolhnak an tuah sungah Gaza doawknak cem verver thei dingin kan zaten ṭangkhawm i hmalaknak kan neih a ṭul. Israel le Hamas ralthuam kai karlak i doawknak cem verver dingin karlak i buainak cingfeltu Egypt le Qatar ram pawl hnen khalah netabik thutluknak kan tuahmi kan kuat ding a si tiin America President Donald Trump cun a sim. President Donald Trump in Israel le Hamas ralthuam kai karlak thu ah Israel lam cun kahcolhnak tuah dingin lungkimnak a nei zo a timi thu ah Israel a cozahpi pawl in official zetin zianghman thusuahnak an tuah hrih lo vekin Hamas ralthuam kai pawl khal in zianghman thusuahnak an tuahmi hmuh ding a um hrih lo. President Donald Trump i thusuahmi hi Israel ram Prime Minister Benjamin thawn a ra lai dingmi zarh sungah Inn Rangpi sung i an tonawk hlan i thusuahmi a si. Asinain Israel ram pawl cun kahcolhnak tuah dingin lungkimnak an nei ko ding, cucu a fiangmi a si ko tiin President Donald Trump cun a sim. Hi thu ah Israel ram Prime Minister Benjamin cun Gaza khuapi ah buainak tuah in doawknak kan fehpimi pawl cu colhsan kan duh i hmaizarh ah lungkimnak le thutluknak khal kan tuah thei ko ding. A ra lai dingmi tlawngkai ni hnih sun ah Israel ram Defense Minister Ron Dermer, US Vice President JD Vance le nisuah lai linnak thawn pehpar aw in special palai Steve Witkoff pawl cu Washington ah tong aw in thu an rel tlang ding. Tufang ah Hamas ralthuam kai pawl in kan mi le sa an kaihmi sungin minung 50 pawl cu Gaza khuapi an khum lai. Cuih ralphawi an kaihmi minung 50 sungah minung 20 hnakin mal lo pawl cu an nungdam lai ko ding kan zum tiin Israel ram Prime Minister Benjamin cun a sim. Tui dinhmun ah Israel pawl in Gaza saklam hmunram sung i tualsung mipi pawl cu hmun dangah ṭhawn aw thluh dingin thupeknak an nei zo. Kan nungzarh tlawngkai ni khat sun Gaza City i um tipi kap coffee dawr pakhat ah Israel vanralkap pawl in raldohnak vanzam thawn bomb an thlak i cumi ah minung 20 hnakin mal lo an thih thu Gaza harhdamnak hmunpi pawl cun July 2 sun ah an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.